ކިޔަމަން ނުވާ ޖިންނި އަންދާލެވޭނެތޯއޭ ކިޔަމަން ނުވަންޏާމު އެއްވެސް މުސްލިމަކަށް؟ އެއީ އަޅުގަނޑު ސުވާލު. ޝުކުރިއްޔާ. بسم الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. އާދެ، މިއަދުގެ މީގެ ކުރީ ސެޝަނެއްގެ ވެސް ތިކަމާ ބެހޭ ވާހަކަތައް ކޮންމެސް ވަރަކަށް ވާނީ ދެކެވިފަ. އާދެ، ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ، لا بأس بالرقى ما لم يكن فيه شرك. ރުޤްޔާ ކިޔުމުގެ މައްސަލައެއް ނެތޭ، އޭގަ ޝިރުކެއް އެކުލެވިފައި ނުވާ ކަމުގަ ވާނަމަ. އެހެންވީމަ، ޝިރުކެއް އެކުނުލެވޭ ގޮތަށް އެކަން ކުރަން ޖެހޭނީ. ދެން ތިޔަ ވިދާޅުވި ބާވަތުގެ ގޮތަކަށް ޖިންނީންނަށް ފަރުވާ ކުރެވޭ ކަމަށް ވެއްޖެ. މިދެންނެވީ، ޖިންނި މޮޔަވެފައިވާ ބަލި މީހުންނަށް ފަރުވާ ކުރެވޭ ހިނދުގަ ކީރިތި ޤުރްއާން ކިޔަވައިގެން ފަރުވާ ކުރެވެނީ، ﷲ އަށް ދުޢާ ދަންނަވައިގެން ފަރުވާ ކުރެވެނީ. އެހެން ވެއްޖެއްޔާ ފަރުވާ ކުރުން އެގޮތަށް ބަލާ ރަނގަޅު. އެހެން ނަމަވެސް ނުކިޔަމަންތެރިވެގެން އުޅޭ މާރިދުންނަށް، އާދެ، ކާފަރު ޖިންނީން ނުވަތަ މުއުމިން ޖިންނީގެ ތެރެއިން ވެސް ﷲ އަށް އުރެދޭ ޖިންނިތައް ފަހަރެއްގަ އިންސާނުންގެ ހަށިގަނޑަށް ވަދެގެން އުޅެފާނެ. މުއުމިން ޖިންނިން ވެއްޖެއްޔާމުން އެމީހުންނަށް ވިސްނާދޭނީ، މުސްލިމުންނަށް ހުއްދަވެގެނެއް ނުވެޔޭ، މުސްލިމުންގެ ހަށިތަކުގެ ތެރެއަށް ވަދެގެން މީހުންނަށް ގޯނާކުރުން. އެގޮތުން، ކީރިތި ޤުރްއާނާ ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ ޙަދީޘްފުޅުތަކުން ސާބިތުވާ އެކި އެކި ދަލީލުތަކާ، ދީނީ ގޮތުން އެނގިގެންވާ އެންމެހާ ޙުކުމްތައް ބަޔާންކޮށްދީ، އެމީހުންނަށް ލިބޭނެ ޢަޛާބުގެ ވާހަކަތައް އެމީހުންނަށް އަންގާދީ، އެމީހުން ކިޔަމަންތެރިކަން އަދާކޮށްފި ކަމުގަ ވާނަމަ، އެމީހުންނަށް ލިބޭނެ ޘަވާބުގެ މަތިވެރިކަން އެ ސޮރުމެންނަށް ހަނދާންކޮށްދީގެން އެ ސޮރުމެން ނެރެންވީ. އަދި ހަމަ އެހެންމެ ކާފަރު ޖިންނީންނަށް ޖެހޭނީ އެމީހުން އިސްލާމްވުމަށް ގޮވާލަން، އިސްލާމް ދީނުގެ ދަޢުވަތު ފޯރުކޮށްދޭން، ތައުޙީދުގެ މަގު އެމީހުންނަށް އަންގާދޭން. ބުނެފާނެ ތިމަންމެން ޤަބޫލުކުރާ އެއްޗެއް ނޫނޭ ތީކީ. ބޭކާރު އެއްޗެއް ބޭނުން، އަޑުއަހާކަށް ބޭނުން ނޫނޭ. އެކަމަކު އެސޮރުމެންނަށް މަޖުބޫރުވަނީ ރުޤްޔާ ކިޔީމަ އަންނަ. ޙަޤީޤަތަށް ބަލާއިރުގަ ޖިންނި ގެންނަން މި ކިޔަވާ ރުޤްޔާ ޚާއްޞަ އާޔަތްތަކެއް އެބަހުރޭ. އެ އާޔަތްތަކަކީ އަލްއިމާމް އިބްނު މާޖަހް ރިވާކުރެއްވި ޙަދީޘެއްގަ ވާ އާޔަތްތަކެއް. އެހެން ނަމަވެސް، އެ ޙަދީޘަކީ ޞައްޙަ ޙަދީޘެއް ކަމަށް ނުވާތީ، ސީދާ ޞައްޙަ ޙަދީޘުން ސާބިތުވާ އާޔަތްތަކެއް ކަމުގަ ނުބެލެވޭ. އެހެން ނަމަވެސް، އެ އާޔަތްތައް ކީރިތި ޤުރްއާނުގެ އާޔަތްތަކެއް ކަމުގަ ވާތީ، ޤުރްއާނުގެ އާޔަތްތަކެއް ބޭނުންކޮށްގެން ފަރުވާކުރުމުގެ ތެރެއަށް ހިމެނިގެން ވާތީ އެކަން ހުއްދަވަނީ. ﷲ ގެ ޢަޛާބާ ކޯފާ ހިމެނޭ އެކި އެކި އާޔަތްތައް ކިޔެވުމާ، ޖިންނީންގެ ޛިކްރު އަންނަ އެކި އެކި އާޔަތްތައް ކިޔެވުމަކީ، އަދި އަޑުއެހުމަކީ، އެމީހުންގެ ހަށިތަކަށް ވަދެގެން ތިބި ޝައިޠާނުތަކަށް ނުހަނު ބޮޑު ދުއްތުރާލެއް ފޯރާނެ ކަމެއް. ނުހަނު އުނދަގުލެއް ވާނެ ކަމެއް. މިހެން ކަމަށް ވާތީ، މިގޮތަށް ކީރިތި ޤުރްއާން ކިޔަވައިގެން ނުވަތަ ޤުރްއާނުގެ އަޑު މި ފަދަ ބަލިވެފައިވާ މީސްމީހުންނަށް އިއްވައިގެން، ޖިންނި ޝައިޠާނުތަކަށް ޕްރެޝަރު ދީ އެންމެ ފަހުން އެސޮރުމެން ފައްސާލާނެ. އެހެންވެ އެގޮތުގެ މަތީ ޢިލްމުގެ އަހްލުވެރިން ވިދާޅުވަނީ، މިސާލަކަށް ސޫރަތުލް ބަޤަރާ، ހަމަ އެހެންމެ އާލި ޢިމްރާން، ނިސާ، ޔާސީން، ޖިންނި ސޫރަތް، ޞާފާތް ސޫރަތް، މިކަހަލަ އެކި އެކި ސޫރަތް ސޫރަތް އަޑުއަހާނީ ގިނަގިނައިން. އަޑުއަހާ ވަރަކަށް އެސޮރުމެން ބަލިވަމުން ދާނެ. އާދެ، ވަރަށް ގިނަ ފަހަރަށް އަޅުގަނޑުމެން ވެސް ޑޮކްޓަރުންގެ އަރިހަށް ދިޔާމަ، ބަލި ބަލި ވެގެން ޑޮކްޓަރުންގެ އަރިހަށް ދިޔާމަ، އެބޭފުޅުން ލިޔެދެއްވާ ކޮންމެސް ކަހަލަ ބޭހެއް ލިޔެދެވިފާނެ. ހަތަރު ދުވަހުގެ މުއްދަތަށް، އެއް ހަފްތާގެ މުއްދަތަށް، ދެ ހަފްތާގެ މުއްދަތަށް އެންޓިބަޔޮޓިކް. އާދެ، މިކަމުގަ ބޭނުންކުރޭ ވަރަށް ވަރުގަދަ އެންޓިބަޔޮޓިކެއް ކަމަށް މިކަމާ ބެހޭ ޢިލްމުގެ އަހްލުވެރީން އެބަ ވިދާޅުވޭ، ކީރިތި ޤުރްއާން މިސާލަކަށް ތިން ދުވަސް ވަންދެން އަޑުއެހުން. ނުވަތަ އެއް ހަފްތާ ވަންދެން އަޑުއެހުން. އަނެއްކާވެސް ރުޤްޔާ ކިޔަވާނީއޭ، އޭނާ އެފަދަ ސޫރަތްތައް އެއް ހަފްތާ ވަންދެން އަޑުއަހާ. މިވަރުން ރަނގަޅު ނުވެއްޖެއްޔާ، ދެ ހަފްތާގެ މުއްދަތަށް އިތުރުކޮށްލާނީ. ދެ ހަފްތާގެ މުއްދަތަށް އަޑުއަހައިގެން ވެސް އެ ހިސާބުން ވެސް ރަނގަޅު ނުވެއްޖެއްޔާ، އެއް މަސް ދުވަހުގެ މުއްދަތަށް، އަދި އެއަށްވުރެ ވަރުގަދަ ޑޯޒެއް މި ދެވުނީ. އެއް މަސް ދުވަހުގެ މުއްދަތަށް ކިޔަވައިގެން ވެސް ރަނގަޅު ނުވެއްޖެ. އޭގެ މާނަޔަކީ، އެއް މަސް ދުވަހުގެ މުއްދަތަށް އަޑުއަހައިގެން، އަނެއްކާވެސް ރުޤްޔާ ކިޔަވާނީ. އަޑުއެހުމަށް ފަހުގަ ރުޤްޔާ ކިޔެވެސް ނާދޭ. އެއްފަހަރު ރުޤްޔާ ކިޔަވާ، ދެފަހަރު ކިޔަވާ، ތިން ފަހަރު ކިޔަވާ، ނާދޭ. އެހެން ވެއްޖެއްޔާމު، ހަ މަސް ދުވަހުގެ ޑޯޒަކަށް ބަދަލުކޮށްލާނީ. ހަ މަސް ދުވަހުން މައިތިރި ނުވާ، އެއްޗެއްގެ ހަމަ ސައިޒަށް ތިރިވެގެން ނުދާ، ހަމަ އެއްވެސް މާރިދަކު ހުންނާނެ ކަމަކަށް ނުބެލެވޭ. ފަހަރެއްގަ އޮވެސް ދާނެ، ވައްލާހު އަޢްލަމް. އެހެންވެއްޖެ އަނެއްކާވެސް އިތުރަށް، އަނެއްކާވެސް އަޑުއެހުން ކުރިޔަށް ގެންދާނެ. ޒިކުރުތައް ހެނދުނާ ހަވީރުގެ ޒިކުރުތަކާ ނިދަން އޮށޯންނަމުން ކިޔާ ޒިކުރުތައް ބަރާބަރަށް ކިޔާ ޙާލުގަ. އެކަމަކު އެންދުން އަޅުގަނޑު ނުދެކެން އެއްވެސް ހާލެއްގަ ސުންނަތުން ސާބިތުވާ ކަމެއް ކަމަކަށް ޖިންނިން އެންދުން. މިސާލަކަށް، މި އިންސާނުން ވެސް އެންދުމަކީ އެ އޮންނަ ކަމެއް ނޫން. އިންސާނުން ކުރާ އެކި ކުށްތަކާ ގުޅިގެން އެކި އެކި ކަހަލަ އަދަބުތައް، އެބައިމީހުންގެ ފުރަގަހުގަ ތެޅުން އެއީ އޮތް ކަމެއް. އެހެން ނަމަވެސް، އެބައިމީހުން އެންދުން، އިންސާނުން ނުވަތަ ޖިންނީން ނުވަތަ ޖަނަވާރުތައް އެންދުން، އެއީ ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ ޙަދީޘްގަ މިވަނީ، ރައްބުންނާރު މެނުވީ، އަލިފާނުގެ ރައްބު މެނުވީ، އަލިފާނުގެ ޢަޛާބު ނުދެވޭނެ. އަލިފާނުގެ ރައްބަށް މެނުވީ އަލިފާނުގެ ޢަޛާބެއް ނުދެވޭނެ. އެހެންކަމުން އަލިފާނުގެ ޢަޛާބު މި ﷲ ގެ މަޚްލޫޤަކަށް ޚާލިޤުވަންތަ އިލާހު ދެއްވާފަދަ ޢަޛާބެއް ކިހިނެއްތޯ އަޅުގަނޑުމެން ދޭނީ؟ އެހެންވެ އެފަދަ ގޮތަކަށް ކަންތައްތައް ކުރުމަކީ އެއީ އެދެވިގެންވާ ކަމެއް ކަމަކަށް ނުބެލެވޭ. އެކަހަލަ ކަންތައްތަކާ ދުރުވެ، ކިޔަވައިގެން ޕްރެޝަރު ދީގެން ނެރެން ޖެހޭނީ. ދެން ނުނުކުންނަންޏާމުން ދެން ކުރާނެ ކަމެއް ނެތް. ﷲ ވަކީލް. ﷲ ގެ ޝިފާ އަންނަ ހިނދުގަ އޭނީ ޝިފާ ލިބިގެން ދާނެ. ކޮންމެހެން އަޅުގަނޑުމެން އެސޮރުމެން އަންދާގެން ތަޅާ ފޮޅާގަނެގެން އެހެން ބަލިވެފައިވާ މީސް މީހުން މެދުވެރިކޮށްގެން، ޝަރީކުކޮށްގެން ކޮންމެހެން އަޅުގަނޑުމެން އެކަން ކުރާން އުޅޭނެ ކަމެއް ނެތް. ހެޔޮ 18 އަހަރު ވިޔަސް، 18 އަހަރު ވެއްޖެ ތިމަންނަގެ ދައްތަ ބަލިވެ އުޅޭތާ. އަޅުގަނޑު ކައިރީގަ ބޭފުޅަކު ވިދާޅުވި، އޭނަގެ ދައްތަޔަށް އޭނަ ފަރުވާ ކުރުވަމުން ގެންދަވަނިކޮށް، މިހިރަ ފެންނަ މަސްވެރިންގެ ޕާކުގަ، ޕާކާ ދިމާއިން ކަނޑުތެރެއިން ހިއްލާލި އެތި ގުދުވެލީ އެ ގެޔާ ދިމާޔަށް ކަމަށް ބުނެވޭ. އެ ގެ ހުންނަނީ މި ނާދީ ކާރީގެ، މުވައްޒަފުންގެ، ސަރުކާރު މުވައްޒަފުންގެ ނާދީ ކާރީ. އެ ގެ ހުންނަނީ މަސްވެރިންގެ ޕާކާ ދިމާ ކަނޑުތެރެއިން ހިއްލާލި އެތި ގުދުވެލީ އެ ގެޔާ ދިމާޔަށް ކަމަށް ބުނެވޭ. ވައްލާހު އަޢްލަމް. އެވެސް 18 އަހަރު ވެފަ ހުރި އުޚްތެއްގެ ވާހަކައެއް. އަދި އަދަށް ދާންދެން ވެސް އޭނަ ވެސް ރަނގަޅެއް ނުވޭ. ކިހާވަރަކަށް ކިޔެވިއްޖެތޯ. އެހެންވީމަ، ﷲ ގެ ޝިފާ އަންނަން ދެން އަޅުގަނޑުމެން އިންތިޒާރު ކުރަންވީ. ކޮންމެހެން އެހެން ކަންތައްތަކަކަށް ދެން އަޅުގަނޑުމެން ދާ އެއްޗެއް ނޫން. އެހެން ނޫނީ އެކަލަ 70,000 މީހުންގެ ސިފަތަކުގެ ތެރެއިން ސިފައެއް އަޅުގަނޑުމެންގެ ކިބައިން ގެއްލިގެން ހިނގާދާނެ. هذا والله أعلم.